دانکہ اے سک بگراں، ما عطا ءِ بارہ ءَ بکواس کنیں۔ جنکاں چوش گوشگ دار، من ءُ عطا شاد یک پیجے۔ داس ءَ اجازت ہے؟ داد صاحب، باید ہے کہ مردم کسے ءَ لازم بیائی کہ عطا شاد ءَ گوں باز روز رکھے، آئی نام کمبر۔ داد صاحب ءَ گوشی کہ منی خیال ءَ مبارک، داد من ہچبر نہ گوشی قاضی، ہچبر۔ مبارک۔ منی کتاب ءِ پیش لبز نزیر داؤد ءِ بیٹک ءَ گوادر ءَ داد صاحب ءَ را من گوں ہنگام الکاپیں کسے نیست ہے۔ دفعہ ہستے؟ تو اے آر داد صاحب سکیں باز بزرگیں انسان انت۔ تو شکر یہ پروگرام عطا شاد ءِ تو اے آر داد ءَ داد ءَ جی ہاں۔ چے کہ من داد ءَ را بحیثیت چک ہم دیستہ، بحیثیت پت ہم، بحیثیت برات ہم۔ یک انچیں وقتے گئے کہ من کوئٹہ ءَ رواں۔ منی خیال ءَ اندازہ نی 2010۔ تو روڈ سرا من یونیورسٹی آف بلوچستان گوازین۔ من دی داد صاحب ءَ را یک شالے گوں روڈ سرا اوشتاتہ۔ من کمو چو ٹاکے دائی پرشا تو داد صاحب ءَ گوں رشتے سوال کرشی، بارے تو جاگہ گوازین تا۔ من ءُ رحیم مہر کسے وقت من داد صاحب کا نشتہ، من چاہے کہ من وقتی یونیورسٹی ءَ رواں، یہ سیکورٹی داد صاحب ءَ چہ باز سوال جواب کنگا۔ پر داد فہمی بھی موجود ہیں۔ من خود بالکل گرے نہیں۔ شما پدا ہم گوشے کہ قاضی صاحب، صاحب ءَ تو روز روز چارگا، وقت کل زینا کہ تو عطا شاد ءِ بابت ءَ مراد کہ وقتی کہ من پروگرام ترتا من عمل دیست۔ چیز تو پجا آ گئے۔ جی ہو۔ گندے انو دیوان تو موجود نہیں، موجود ہے۔ بلے ما اے دیوان ءَ کہ ما عرض ءَ کہ خاص کر من گلزار دوست ءَ را، من چکیں گوں جیل بیتا تربت ءَ۔ آئی باز محنت ءَ اور دومی قدیر صاحب ہے۔ یا یہ عطا شاد ءِ نام ءَ اے وڑیں پروگرام ہے۔ من ساری آگے واسطہ کہیں کہ من کم یورین آبسٹرکشن مریض ہیں، ڈاکٹر کا نشتہ سر پر بھی۔ تو نو سو نو دے نومبر ءَ حکومت ءَ کوئٹہ ٹرانسفر کتا۔ معلوم ہوئی کہ پسنی فش ہاربر اتھارٹی تو کا ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں، یعنی ہمدا نشتے، ہمدا تو یعنی ڈیوٹی بدے۔ بارے، بارے پرسیا بگندے مارا عطا شاد ءِ دیدار نصیب ہے کہ غوث بخش صابر ہے۔ منی تعارف گوں عطا شاد ءَ غوث بخش صابر ءَ کرائینتا۔ سکیں باز ایمانداریں شریف انسانیت داد صاحب زان۔ اگر امپروومنٹ کتا کسے ءَ، کسے چہ ڈیرہ غازی خان ءَ اتکا، کسے چہ کوئٹہ اتکا، ما اگاں ماسی موری ءَ پجا کاراں تو غوث بخش صابر ءِ حوالے ءَ۔ ما اگاں مرید بلیدی ءَ پجا کاراں تو غوث بخش صابر ءِ حوالے ءَ۔ و اگر ما عطا شاد ءَ پجا کاراں تو غوث بخش صابر ءِ حوالے ءَ۔ من مچا جیل باں تو شاد صاحب ریپورٹ لیٹر بازی کناں۔ مبزاں ریڈیو پاکستان کوئٹہ ءَ چون بشیر احمد بلوچ چون درست زانت ئے، سوربند ءَ نشتہ، عبداللہ صاحب انت، دیگر موجود ہیں، موجود نہیں۔ تو آیا سک باز عطا شاد ءَ منا امپروومنٹ کائینتا۔ حتی کہ عطا شاد ءَ من سرکاری لوگاں برتا، وتی ذاتی لوگاں برتا۔ تو یک روچے عطا شاد ءَ را بس مبارک، منا سنگانی سر لوگی ہستیں، ارشاد پرواز کچا۔ ارشاد ءَ را عطا شاد ءَ کروس دوست ترا۔ ارشاد؟ خیر۔ تو عطا شاد اے ٹائم ءَ سیکرٹری انفارمیشن بلوچستان ءَ۔ اے عادت ءَ ترشی من ترا دو مرتبہ پیش داراں۔ من گوش آسا ہے تو مردم کیا گوشے کہ صورت خان مری ہے یا کہ منیر بادینی ہے۔ دگہ تے اے دیوان توکا یک کسے مینجمنٹ کتا، آیا باید ہے منیر بادینی صاحب آرا کہ آ عطا شاد بابت ءَ گیشتر زانت۔ یا صورت خان مری مزناں زندگی ءَ شتا۔ آپ دریب صاحب بہتر زانت۔ ما ہر چمک ہم یونیورسٹی ءَ کہ فارغ بوتگاں، من اتکاں ریڈیو ءَ، ٹی وی ءَ، ماز ءَ، جمال دینی، دوست محمد گشکوری، اشاں اے داسا دوسا پجا کاری۔ وقت داسا ہم نے انٹری کتا کوئٹہ ٹی وی ءَ۔ تو بلے منا ہچ لنکے عطا شاد بابت ءَ اے گوشگ نہ بیتگ کہ مبارک ترا راج عطا شاد کجام شکل ءَ دوست بی۔ اولی برا کہ من الس ونتا تو ہما شعر من انگت کہ یاد ہے کہ دشمن ارزانی ءَ گراں کت منا، کافری تژنا مسلمان کو منا۔ دشمن ارزانی ءَ گراں کت منا، کافری تژنا مسلمان کت منا۔ ماہکان ءِ برف بستن چلگی، داسا وہ غلط ہے نا۔ ماہکان ءِ برف بستن چلگیں، برا چلگ ءِ درشکاں درشکاں کو منا۔ رندا پدا عطا بزم کہ دنیا و دین سوداگر، فقیر پیر گوشن شاعر ولی نوشن۔ شاد صاحب، من اعتبار یک افسری حیثیت ءَ رجسٹر، انچو کہ وت ہم 20 گریڈ ءَ کار کرتا، آئی ءَ ہم بگندے دیوان تو گئے، داد صاحب ہم 20 گریڈ ءَ کار کرنا، یا آئی ءَ ہم مبارک باد دیں، ڈائریکٹر کہ پی ایچ ڈی کرتا۔ بیا کہ ما آئی ذاتی زندگی بابت ءَ بکنیں، یا شاعری سرا۔ بیا نوں عطا ءِ ہما کہ اولی شعر ہیں کہ کافری تژنا گئی پرواز صاحب شتا اشتا کہ کافری تژنا مسلمان کو منا، دشمن ارزانی ءَ گراں کت منا۔ یک روچے من شتاں جی آر ملا ءِ کرا، انوں کراچی ءَ، من کوئٹہ ءَ بیتاں کہ تو کئے کئے دیستا؟ من عطا شاد دیستا۔ گوشی کئی پتہ شاعر ہے، چرتا سا؟ ہما شاعر مالک گوشتے ہم تے۔ مطلب، اجو گوئی، ملا نومن، چونکہ عطا شاد ذکر کہتا، جی آر ملا بھی ذکر کہتا، من سید ہاشمی صرف یک بری آرو کردے دیستا۔ اسائے دستائے تے۔ فیض احمد فیض، بلائیں شاعری، اردو اور پنجابی ہے۔ بگندے آئی انگریزی ہم شاعری کتا ہوں۔ منی ہارون کالج ءِ اولی پرنسپل بوتا عطا شاد اور ہارون فیض صاحب۔ تو ایشی مشاعرہ ٹائم تھا۔ تو سید ہاشمی آ سکیں مردم شناسیں مردم بیتا۔ گوشتے کہ من بلوچی ہبر کنگ لوٹاں۔ سید ہاشمی ءَ کہ ہمے جملہ وتی کمپلیٹ نہ کت، اناگہ اور شروع بیت۔ فیض صاحب ءَ گوشت کہ ہم بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کے آنے سے بارش شروع ہوئی ہے۔ اللہ حافظ۔